السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پنجابی وسیب تے آون دا بے حد شکریہ۔ میں تہاڈا دوست محمد علی خضر اک نویں ولاگ دے نال تہاڈی خدمت وچ حاضر آں۔ اج دے ولاگ دا آغاز کریے اللہ دے بابرکت نام توں، جیہدے قبضۂ قدرت تے تہاڈی تے میری جان اے، جیہڑا پتھر چ پئے کیڑے نوں رزق دیندا اے، جیہڑا کدی وی کسے نوں بھکھا نئیں سون دیندا، 70 ماواں جتنا پیار کردا اے، ہمیشہ انسان دا بھلا چاہندا اے۔ ایہہ ولاگ بڑا خاص ولاگ ہون آلا ہے تے جناب ولاگ تے اینڈ تیکر رہنا تاکہ پورا نظارہ تہاڈے نال شیئر کیتا جا سکے۔ جناب، اک گل شامل کرنی ہے۔ اوہ آکھدے نیں نا کہ جتھے لالچی ہووے، اوتھے ٹھگ بھکھے نئیں مردے۔ ایہہ گل شامل کرنی، تسی گل نوں اینڈ تیکر سننا ہے، کجھ سکھن نوں ملے گا۔ اور اس توں علاوہ جناب، تسی چینل نوں سبسکرائب وی کر دینا، اگر جناب تہانوں چنگی ویڈیو لگے تے۔ اک جناب بندے نے نا بلی بدھی ہوئی ہے ہیریاں تے موتیاں دے جڑے ہوئے پیالے اتے۔ اوہ کولوں کوئی دو بندے لنگھے۔ اک بندہ دوئے نوں آکھن لگا بئی ایہہ بندہ کیڈا بے وقوف ہے بئی ہیریاں تے موتیاں دی جڑی ہوئی پیالی دے اتے بلی بنھ کے بیٹھا ہے۔ ایہنوں شاید ایہندے بارے پتہ کوئی نئیں۔ ایہندے کول جیہڑا پیالا ہے نا، اوہ کسے طریقے دے نال نا جناب لے لینا چاہیدا، ایہنوں کوئی ایسا دھوکا دیئے۔ اوہ آئے، اوہناں ذہن چ خیال کیتا کہ اگر ایہندے کول پیالا منگیا تے ایہنے پیالا دینا نئیں، ایہندے کول بلی منگدے آں۔ اوس آکھن لگے کہ جناب، ایہہ بلی کیویں بدھی ہوئی ای؟ اوس آکھیا، میں دراصل نا بلیاں ویچنا۔ آکھے، کنے دی ویچنی ای؟ اوس آکھیا، 1000 دی یا 500 دی، مثال دے طور تے۔ اوہناں جناب 1000 روپیہ دتا تے اوہندے کول بلی خرید لئی۔ جدوں ٹرن لگے نا، تے آکھن لگ پئے بئی یار، ہن بلی تے توں دے چھڈی اے، تے اس پیالے نوں توں کی کرنا ہے؟ چلو سانوں دے چا، اسی اس وچ بلی نوں ددھ پویساں۔ تے اگوں اس بڑی سوہنی گل کیتی۔ اس آکھیا، بے وقوفا، ایہو پیالا وکھا کے تے پنج بلیاں اگے ویچیاں نیں۔ جناب، جتھے وی لالچی ہوون، اوتھے ٹھگ بھکھا نئیں مردا۔ لالچ بری بلا ہے تے لالچ بندے نوں۔ جناب، اک ہور گل وی تہاڈے نال شیئر کرنی ہے کہ میں کوئی دو کو دن پہلے اسلام آباد گیا۔ اسلام آباد توں میں جدوں گھر واپس ہٹیا نا، اڈے یوسف آلے دے اتے کھاد جیہڑی ہے، کھاد، ہک ٹرالا جناب لگا ہویا لما سارا تے لوکاں نوں کھاد ورتائی جا رہی ہے۔ میں پچھیا ریٹ دا کہ ریٹ کی اے؟ آکھے 1700 روپیہ۔ اگر اوہ کسے ہور دکاندار کول جا کے لینے آں تے اوہ سانوں ملدی اے 2100 روپے دی یا 2200 روپے دی، اوہ 1700 دی دے رہے ہن۔ کم تاں بڑا چنگا کر رہے ہن، لیکن گل وچ کی اے، جیہڑی میں وچلی گل کرنا چاہنا، اوہ ایہہ اے کہ اوتھے جتنے کی لوک کھاد خریدن واسطے آئے ہن، اوہ سارے ہی دکاندار ہن۔ وچ کوئی اک ادھا زمیندار ہوسی، باقی اوہ سارے دکاندار ہن۔ جناب، کوئی دو بوریاں لے رہیا، کوئی تن لے رہیا، اوہناں بعد وچ اوہنوں جا کے سٹاک کرنا ہے تے سٹاک کرن توں بعد جناب اوہناں مہنگی کر کے ویچنی ہے۔ دوستاں نوں گزارش اے کہ ایہہ سٹاک آلا جیہڑا معاملہ اے نا، بندے بھکھے مردے پئے ہن، 3000 نوں آٹا ہو گیا تے جناب دانے جیہڑے نیں اوہ 2500 نوں ہو گئے۔ اگر زمیندار نوں کھاد تسی پرووائیڈ نئیں کرسو، اسے طریقے کھاد دے نال تسی کردے رہسو، تے مینوں نئیں لگدا کہ جیہڑا ساڈا ہے معاشی حالات نیں اوہ ساڈے صحیح ہو جاسن، کیونکہ جیہڑی گندم اے اوہ زمیندار دے گھروں ہی جانی اے۔ اگر زمیندار ای خوشحال نہ ہویا تے جناب گندم دا قحط پے جاسی۔ اس واسطے جیہڑے ذخیرہ اندوز ہن، اوہناں دے تیکر اگر میری ویڈیو چلی جاوے، شاید اس ویڈیو نوں انگریز تاں نہ ویکھن، ویکھنا تاں ہے پنجابیاں نے ہی، کیونکہ پنجابی ویڈیو اور پنجابی بولن آلیاں نوں ویسے وی جیہڑا ان پڑھ تے جاہل سمجھیا جاندا اے، لیکن ساڈی ایہہ ماں بولی اے، سانوں اس تے فخر اے۔ اسی جیہڑی گل بات پنجابی چ سانوں مزہ دیندی اے، ایہہ کسے چ نئیں دیندی جناب۔ جی جناب، جیہڑے اسی پنڈاں تھاواں آلے آں، اجے وی ایہدے وچ ہر شے خالص مل جاندی اے، ددھ وی خالص مل جاندا اے اور کافی کجھ خالص ملدا اے۔ اور اس توں اک وڈی گل اے کہ میں جانا کماند دے وچوں نا اک ٹانڈا بھننا اے گنا۔ اگر ایہو گنا جے اسی شہراں چ لینے آں تے سانوں گنڈیریاں ملدیاں نیں مل پیسیاں نال، لیکن ساڈے جیہڑے پنڈاں تھاواں والے لوک نیں، جیہڑے ولیج دے لوک نیں، اوہ جناب جیندا مرضی کماند کھلوتا ہووے، اوہندے کول پچھیا ہووے یا نہ پچھیا ہووے، تے جناب اوتھوں جا کے تسی گنا بھن لوو، اوہ تہانوں پچھدے نئیں نیں، کیونکہ محبتاں وی اتھے، جیہڑے پنڈاں تھاواں تے محبتاں وی اجے سلامت نیں۔ اور دوستاں نوں گزارش ہے کہ محبت اک ایسی شے ہے، پاک علی فرمیندے نیں، محبت دی تلوار اگر پتھر تے پا دیو تے پتھر نوں جناب ریزہ ریزہ کر دیندی۔ ہک ہور گل وی تہاڈے نال میں شیئر کردا چلاں، شامل کردا چلاں اج دے اس ولاگ دے وچ کہ میرا اک خیال ٹی وی یوٹیوب چینل اے، جیہدے اتے میں 4 سال لگاتار محنت کیتی۔ 4 سال محنت کرن توں بعد الحمدللہ میں مونیٹائز تک کراون وچ کامیاب ہو گیا، لیکن اوہدے اتے ویوز بڑے گھٹ آ رہے نیں۔ دوستاں نوں گزارش ہے، جیہڑے پنجابی وسیب دے میرے دوست نیں، ویور نیں، جیہڑے میری ویڈیو نوں ویکھدے نیں، گزارش ہے کہ اک نکی جیہی جنگالی جناب خیال ٹی وی تے وی مارو۔ کجھ لوگ مینوں مشورہ دیندے نیں کہ جناب توں اوہدے اتے نا ولاگنگ شروع کر دے، توں جو ولیج دا بندہ ہے، پنڈ تھاں دا بندہ ہے۔ میں کیہا نئیں، اوہ انفارمیشن دا چینل اے، جیہڑی ولاگ ویڈیو اے، ولاگ واسطے میں پنجابی وسیب نوں سلیکٹ کیتا ہویا، جیہدے توں تسی ایہہ ولاگ ویڈیو ویکھ رہے ہو۔ ہن تاں جناب جیہڑے میرے پنڈ دے بندے نیں نا، اوہ وی مینوں مذاق کرن لگ پئے ہن کہ ایہنوں ہور کم کوئی نئیں، 4 سال توں اک ہی کم نوں لگا ہویا، ویڈیو بنیندا اے۔ تے جناب تہانوں گزارش ہے کہ ایہنوں ہن تسی کامیاب کر دیو، سبسکرائب کر دیو، ویڈیو نوں شیئر وی کر دتا کرو۔ کی آکھدے ہو، تہاڈے پنڈ تھاں تے جیہڑا ہے ایہہ ماحول ہے؟ الحمدللہ ساڈے پنڈ تھاں تے اج تیکر ایہہ ماحول ہے کہ کافی پیار کیتا جاندا ہے، ہک دوسرے دا خیال رکھیا جاندا ہے۔ اگے ہان حالات چنگے، ہک دوئے دے گھر دی خبر ہوندی رہندی ہے، ہن وی خیر ہوندی تے رہندی ہے، لیکن اوہ اگلے ماحول نئیں ہن جدوں جیہڑیاں کسے دے گھروں اگ لین چلا جانا، اگ دے بہانے اوہندے گھر دے حالات دا پتہ چل جانا۔ تے ہن جناب ساڑ تے ودوس آ گئے، اوہ ساڈے جیہڑے اگلے لوگ ہن، اوہناں زندگی اچھی گزاری، بہترین زندگی گزاری اوہناں نے۔ دنیا اتے کوئی وی کم ہے نا جی، اوہ جیہڑا ہے ناممکن نئیں ہے، مشکل ہو سکدا ہے۔ تے جناب جیہڑے مشکل توں گھبرا جاندے نیں، اوہناں نوں وڈے وڈے خواب ویکھن دا وی کوئی حق نئیں۔ جیہڑی مشکل ہے نا جی، جتنی مشکل جس کم وچ آندی ہے، اوہ کم اتنا ہی پائیدار ہوندا ہے۔ ہک دیہاڑی وچ 100 بندہ ہکو کم کرن دی جستجو کردا، ہکو کم کرنا چاہندا پیا ہوندا ہے، جیندے چوں 40 لوگ جیہڑے نیں، اوہ کم کردے نیں، باقی 60 چھڈ جاندے نیں۔ اوہناں 40 وچوں غالباً 10 لوگ جیہڑے نیں نا، اوہ کامیاب ہوندے نیں، باقی ناکام ہو جاندے نیں۔ عشق نبی دا کول ہتھیار میرے، ایہدے نال بلاواں نوں ٹالنا اے۔ جیہڑا ساہ سرکار توں وکھ لینا، سمجھو اوسے ساہ نوں گالنا اے۔ تے روٹی پانی دا میں کیوں کراں پچھا، جد کہ مینوں سرکار نے پالنا اے۔ بھاویں آں پاکستان دے وچ رہندا، میری روح دا مدینے آلنا اے۔ جیکر نامِ سرکار توں وارنا نئیں، تے کی اساں جھگے نوں بالنا اے۔ ہو سکدا اے تہانوں ویڈیو چنگی لگی ہووے، اگر ویڈیو پسند آئی ہووے تے چینل نوں سبسکرائب کر دینا۔ سبسکرائب کرن نال کوئی وی نقصان نئیں ہوندا۔ تے انشاءاللہ تعالیٰ ملدے آں کسے نویں ولاگ دے وچ۔ اگلے ولاگ تیکر تہاڈا تے میرا رب راکھا۔ اپنا تے اپنے پیاریاں دا خیال رکھنا۔ اگر کوئی لڑیا ہویا ہووے تے اوہنوں جناب منا لویائے، مناون نال تسی نکے پیو دے نئیں ہو جانا، مناون نال جناب تہاڈی قدر قیمت جیہڑی ہور مزید ودھ جانی۔ اجازت دیو، ملدے آں اگلی ویڈیو وچ۔ تہاڈا تے میرا رب راکھا۔ پاکستان زندہ باد۔